Snăn lŏ hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kơ jih jang phung găp djuê êpul, anak čô jih jang Dega drei dôk hlăm tar ƀar, dôk hlăm čar Dap Kngư, hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrik, leh anăn tơdah. Anăn hĭn bi mni lač jăk Aê Diê kâo mâo čang blŭ tŏng, đŭng mơ̆ng ƀăng anei, lăn mrâo, ti mrâo anei. Snăn kâo čiăng lač, klei mtô anei jing klei Aê Diê khăp. Snăn lu drei lač, Aê Diê khăp, Aê Diê khăp, si ngă klei Aê Diê khăp. Snăn Aê Diê khăp kơ drei. Aê Diê khăp kơ drei, jing drei anak Yang Yêsu. Trŭn ti lăn ala anei, ƀiădah kơ dua boh trŭn leh. Ƀiădah drei jing mnuih mă klei khăp Aê Diê. Snăn hlei pô đăo kơ Aê Diê, drei srăng mă klei khăp Aê Diê. Snăn klei khăp Aê Diê anei, msĕ si klei hdĭp mrâo, leh anăn klei đăo lui, snăn. Ñu mâo dua mta, klei hdĭp đăo, msĕ si hlăm drei ka đăo ôh, ya. Klei hdĭp mrâo, leh drei mă klei khăp Aê Diê. Si ngă klei khăp Aê Diê. Tơdah čô mnuih phung đăo, Aê Diê jing jih jang. Aê Diê kơ jih jang, kơ jih jang. Ƀiădah, hlei pô ñu dôk hlăm Aê Diê, Aê Diê dôk hlăm ñu. Tơdah sa čô mnuih ñu dôk hlăm Aê Diê, ñu mâo klei khăp, ñu mâo klei khăp pap. Tui si klei blŭ hlăm Kôlôs kdrêč 3, lăn 5 truh kơ 17. Snăn hĭn, kyua klei khăp Aê Diê, phung čar êngao, klĭt anak leh phung Israel. 12 čô ƀĭng kna ñu. Khua Yang lač nao bi jing phung đăo tar ƀar lăn ala. Ngă ƀaptem ñu, hlăm Ama, hlăm Anak, leh anăn Yang Mngăt Jăk. Leh anăn bơyan kơ ñu, drei dưi jih jang klei kăm tal lagi. Snăn drei ñu hiu hưn klei ƀuh prăng jăk, ñu săn asei mlei. Snăn drei ƀuh, drei dôk hlăm čar Siam anei, leh anăn ƀiădah hlăm čar ala Dap Kngư. Kâo hdơr kơ Yôna, dĭng buăl ñu Yônathan. Ƀiădah ñu jăk klei khăp Aê Diê, ñu jăk klei khăp Aê Diê, ñu săn asei mlei, ñu nao hlăm čar Dap Kngư drei, Y-Tôm, hŏng phung anak čô Aê Diê. Msĕ si tơmô phung đăo. Thŭn anôk 2011 păn anăn. Drei ƀuh lač thŭn 2022, ñu hriê ti čar Siam, wăt ti čar anôk Kur. Kyuadah klei khăp Aê Diê, ñu dưi hriê truh. Mă snăn. Ƀiădah, hŏng klei khăp Aê Diê, msĕ si lui jih klei đăo ñu, si ngă klei đăo. Tơdah arăng jăk arăng mă bruă, arăng duah ƀơ̆ng huă, čiêm mông anak arăng, čô arăng. Hruê mông. Arăng lĕ, dah ñu mâo añŏ. Anăn ñu hiu čang bi truh. Čang kơ jih jang phung đăo. Drei mâo klei hdĭp mrâo. Snăn kâo ƀuh, leh jih jang phung drei, anak jih jang drei, Yuăn pia lač tem snăk, klei mĭn drei. Đăo Aê Diê mơh. Anăn ñu hriê, hlăm hriê pluh, mơ̆ng kjuh anăn. Pô nao msĕ si ih uk ak. Msĕ si boh bưk, boh sang, boh alang. Snăn kơ si mưč, čiăng mưč, klei ñu mtô, klei ñu mtă mtăn. Čiăng brei mâo klei đăo jăk, tŭ jăk. Ƀiădah, tơdah mưč mơh, tơdah mâo, tơdah mưč, tơdah mâo mưč. Nah, ñu đăo klei khăp ñu. Klei khăp anăn jing klei khăp mơ̆ng Aê Diê. Lui klei khăp lăp lăp anei mrâo, anăn jing klei săn asei mlei. Lui pơ klei mă, lui bruă mă gơ̆, lui anak čô gơ̆. Mâo thâo kral, si ngă tơdah. Ñu jing. Ƀiădah lu, lŏ kơ anăn. Nah, mnuih anăn dih, ñu mă klei jhat ƀai. Ƀiădah, ñu mâo añ kơ anăn. Leh kơ săn asei mlei. Msĕ si Khua Yang Yêsu, ñu gưt klei Ama ñu, tơl ñu djiê ti kyâo ti kal. Snăn tơdah drei jing anak čô Aê Diê, drei jing ƀuôn sang ñu. Drei phải lui jih, drei tăp prăp ñu mrâo. Ară anei hĭn jih jang phung drei dôk hlăm čar Siam anei, wăt ti čar Dap Kngư. Drei ka mâo klei jăk klei khăp Aê Diê. Snăn, klei čŏng, klei ăl, klei nač. Klei bi mơak. Lu drei bi mđĭ drei pô. Arăng tuč arăng bi klă drei. Leh lu drei mâo klei ngă kơ bruă anei. Arăng hưn kơ drei. Drei wĕ hma asei, arăng mă lač snăn. Drei wĕ ƀơ̆ng jam, drei mă sum ao, arăng mă lač snăn. Drei mă tŭ klei jăk, arăng mă lač snăn. Ƀiădah arăng nao hŏng klei, hŏng klei kăm. Ăt arăng bi đăo, snăn. Ƀiădah lu mnuih ñu hngah leh ƀuah. Tơdah sa čô mnuih jing buăl Aê Diê, anak čô Aê Diê, drei phải mâo klei bi mpŭ dăng kơ drei. Drei mâo klei bi khăp kơ drei, snăn Aê Diê khăp kơ drei. Ƀiădah gao hĭn kơ phung amâo đăo, gao hĭn kơ phung ka mă tŭ, snăn. Msĕ si kâo lač, msĕ si mâo klei ktrŏ kơ jih jang phung drei dôk hlăm čar Siam anei, wăt čar Dap Ngư. Phung drei kăn dơ̆ng uêñ mơh, mô̆ drei kăn dơ̆ng uêñ, anak drei kăn uêñ mơh. Snăn drei dôk hdĭp msĕ si êa hul, msĕ si rơ̆k, ñu hdĭp jing mă kyâo, drei jing kđeh, jing msĕ si kđeh rah. Drei mâo mngăt. Ƀiădah ngă snăn anăn si ngă. Ñu mâo klei tui tnăp Aê Diê, tnăp mnuih, ñu mâo klei, arăng mâo klei pap mơ̆ng drei. Tui si kâo mĭn lač Aê Diê amâo mâo sa mta, ñu amâo mâo klei pap. Ñu mâo klei pap. Tơdah drei mâo klei hưn klei soh, lač lui klei soh anăn, msĕ si drei mâo Aê Diê tơčah. Ƀuh kâo, jing ti mâo Aê Diê ñu mâo klei pap drei. Ƀiădah msĕ si drei čŏng čiăng ngă. Drei dlăng leh mơ̆ng hlăm klei Aê Diê blŭ msĕ si mâo yuôm si čiăng ai mang. Snăn. Anăn yơh, drei mâo klei bi mĭn tui anăn. Ya mta drei đuĕ mơ̆ng čar Dap Ngư, lač truh drei. Lu phung ayŏng adei ñu lač, hmei kăn pap mơ̆ng Aê Diê, hmei amâo mâo ngă kđi čar ôh, snăn. Ƀiădah sĭt nik kđi čar, ih ka mâo dưi thâo ôh. Drei lač, drei đăo Aê Diê, čăk lač. Ƀiădah, hlăm anăn ñu mâo kđeh drei. Ngă ñu dôk hlăm asei mlei. Ya dôk arăng čiăng ngă kơ drei. Arăng krư̆ drei. Tơdah knŏng msĕ si klei đăo, arăng hĭn mâo lu sang Aê Diê ti ala čar, lŏ Việt Nam, lŏ čar Ngư. Yuăn pia lač arăng phung giáo phái. Tui lač knŏng anei ñu mâo ngă sat, mâo ngă sat. Hội truyền giảng, truyền giáo, Phước Âm, đa đa, trung tâm Tin Lành Việt Nam, Trường Lão, Cơ Đốc truyền giáo, ñu lui, vân vân, si ƀiă. Tăt dôk arăng knŏng anei pĕ ñu ngă sat. Ƀiădah si ngă, riêng kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei, arăng ngă drei, arăng ngă sat drei. Drei pơmĭn tui anăn. Drei jing msĕ si mnuih ƀâo lăn drei lač. Ƀiădah, drei kơ lač kơ quan lăn. Drei quan kơ hma drei. Ƀiădah arăng lač arăng mâo, drei amâo mâo djŏ lăn drei. Drei amâo djŏ hma drei. Anăn yơh yang sat ñu čiăng tui juă kơ ngă. Ƀiădah drei amâo dưi tŭ tui anăn drei đuĕ. Drei amâo dưi čih tui anăn drei msĕ si kđăp mnư̆, snăn. Sĭt nik hĭn, drei mâo klei bi mlih mrâo. Nŏ đăp drei bi lui hĭ, drei mă mnơ̆ng mrâo. Drei mâo klei bi khăp dăng drei. Tơdah sa čô mnuih, sa čô ƀô̆ đăo. Drei đăm dlăng kơ mnuih, tơdah drei dlăng kơ Aê Diê. Aê Diê jing klei khăp, Aê Diê jing klei pap. Tơdah drei dlăng khả năng drei, si ƀiă khả năng drei amâo dưi, klei soh kơ drei dôk ti dlun. Drei yang drei mă bruă. Snăn. Anăn yơh, tơdah ayŏng drei, anăn dưi ai. Lač anăn, drei phải mâo klei mpŭ. Đó là quyền drei, quyền drei. Dôk, amâo dôk, msĕ si tơl kâo dôk hlăm ala čar Việt Nam. Ƀiădah 30 giáo phái, amâo mâo klei bi rŏh, phung Yuăn, Êđê, Jrai, nao mĭn gŭm mbĭt mơ̆ng klei mrâo mrang jăk, sang Aê Diê anei, sang Aê Diê dih, snăn. Yơh lač sang Aê Diê, ñu si lač pia sang Aê Diê, ñu pia sang Aê Diê phŭn, ñu pia giáo phái. Đa anei Phước Âm anei, đa kơ klei Truyền giảng anei, đa Trường Lão anei, đa kơ Hội thánh Cơ Đốc, đa Liên Hữu anei. Lu yơh, klei anăn ñu pia giáo phái, đa kơ giáo phái Gia Đình anei. Ñu mâo giáo phái Phước Âm anei. Giáo phái Tin Lành Đời Đời anei. Giáo phái Cuộc Sống. Ñu mâo lu, dah mâo ti bi mguôp Aê Diê kơ jih jang. Dah tui si arăng hĭn drei, ngă klei ăl, ngă klei čŏng dăng djuê ana drei. Anăn mâo ai mĭn lač ka mâo klei khăp mơ̆ng Aê Diê. Drei diih mâo klei bi mlih yơh. Snăn kâo mơ̆ng čih lač. Mă ƀuh kơ ih scan, dah mơ̆ hlăm klei, hlăm mrâo, ti mrâo anei, drei hrăm mbĭt. Snăn kâo ăt mâo bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê. Aê Diê dôk mbĭt.